Mejuah-juah man banta kerina, khususna kam orang tua kami Saitun. Mari ersikap kita ku bas PA-nta i bas minggu enda. Ope denga sibenaken persikapenta, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si erkeleng ate nandangi kami arah AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Mesikel kami nggargari kerna kataNdu Tuhan, sebab kataNdu enda meterang nandangi nahe kami. E maka bere hikmat kepentaren man kami, gelah ngasup kari kami ngangkai kerna kataNdu, khususna i bas minggu enda ibahan kami alu metode BGA. Kepentaren Tuhan kari si erdahin i bas kami, maka banci kami memperlengkapi sada ras si debanna alu metode BGA enda. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Orang tua kami Saitun, si jadi bahan PA-ta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab 1 Johanes 3 menaken ayat 11 seh 18, bagenda kata Dibata. Mula-mulana nari kin enggo ibegindu berita enda, e me kita arus sikeleng-kelengen. Ola bagi Kain si jadi anak Iblis, agina pe ibunuhna. Engkai kin maka ibunuh Kain agina? E me erkiteken kai si ibahan Kain salah, janah kai si ibahan agina rikutken si ngena ate Dibata. Jadi ola mamang atendu, o senina-senina, adi nembeh ate bangsa doni enda man bandu. Sieteh kap maka enggo sitadingken kematen, janah lawes kita ku kegeluhen. Si enda sieteh perbahan keleng ateta seninanta. Kalak si la erkeleng ate, tandana ia tetap denga i teruh kuasa kematen. Kalak si nembeh atena seninana pemunuh kap. Janah ietehndu maka kalak pemunuh la lit i bas ia kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Arah enda me sieteh kekelengen e. Kristus enggo ngendesken geluhna man gunanta, e maka kita pe arus ngendesken geluhta guna seninanta. Adi lit sekalak bayak, idahna seninana kekurangen, tapi la atena mekuah man seninana e, uga banci kalak si bage ngatakenca maka keleng atena Dibata. O anak-anakku, kekelengenta ola terjeng biber saja, ntah pe i bas cakap saja ngenca. Arus maka tuhu-tuhu kekelengenta e si teridah arah perbahanenta. Seh i jenda pengogen kerna kata Dibata. E maka, i bas kita kari er-BGA, banci siulih-ulihi ngoge kata enda. Sebab i bas siulih-ulihi kari ngogesa nge maka sidatken kari je kerna pesan Dibata man banta. E maka lit telu langkah i bas er-BGA enda. Si pemena kari kai si kuoge ntah apa yang kubaca. Si peduaken apa pesan Allah kepadaku, ras si peteluken apa responsku. Jadi, i bas teksta enda, enda genre surat. E maka mari sibengketi langkah si pemena, adi i bas genre surat, apa yang kubaca i bas langkah si pemena enda, e me dahinta guna ndarami karakter ntah tema si lit i bas ogenta enda, ras sidarami kai si ikatakenna kerna karakter ntah pe tema e. E maka adi karakter ningen e, berarti e banci aku, kam, ia, kalak. Adi tema ningen, berarti e lit kari kata si rusur iulih-ulihi. Misalna, ntah kekelengen iulihi rusur bage, ntah nembeh ate iulihi rusur, e banci siangkat jadi tema. Tapi arah teksta kari enda, kita menemukan karakter, e maka si identifikasi kita, e me kap karakterna. Jadi karakter kai saja si lit bas teksta enda, banci kari sinehen, i bas bahanta enda enggo ibahan kami, beda-beda kari jenda rupana. Enda me kari karakter si lit i bas teksta. E maka karakter jenda melala. Tapi adi bas surat enda, karakter gelah mudah siakap untuk ndarami pesanna, maksimalna kal empat, si mejilena kal telu. E maka mbuai jenda karakterna lit lima, e maka sijadiken empat saja. Ertina, lit kari karakter e sigabung, tapi la mengubah arti ras maknana. Misalna adi bas teksta enda, lit kari je ndu, kita, Kain, kalak, Dibata. E, limana je karakterna. Tapi adi sigabungken ndu ras kita e, la mengubah makna, karena ndu itu adalah bagian dari kita. E maka, enggo ndai si identifikasi karakter si lit i bas teksta enda, ndu kita ntah-ntah enda lit i bas ayat 11, 13, 14, 15, 16, 18. Dingen kai kari katakenna kerna ndu ntah kita enda? Enda banci kari si oge, si pemena kari mula-mulana nari kin enggo ibegindu berita enda. Bage pe kari seterusna banci ka si gargari. Adi sinen ka karakter si peduaken Kain. Kain enda lit siidah i bas ayat 12. Adi sinen kari kai si ikatakenna kerna Kain, ia si jadi anak Iblis. Agina pe ibunuhna ras seterusna ka kari ras ka kita ndaramisa. Bage pe lit je karakter kalak ntah sekalak. Enda banci siidah i bas ayat 14, 15, 17. Janah kai si katakenna kerna kalak enda? Kalak si la erkeleng ate, tandana ia tetap denga i teruh kuasa kematen, ras si debanna kari si oge ka kari, kai kerna kalak enda, sali kata kalak si pebengket ia ku bas karakter kalak enda. Bage pe Dibata ntah Kristus enda lit i bas ayat 12, 16, 17. Adi sinen, kai si katakenna kerna Dibata? Rikutken si ngena ate Dibata nina. Si peduaken enggo ngendesken geluhna man gunanta ras si debanna banci ka kari si oge tole. Em kari dahinta i bas RBGA enda, i bas proses apa yang kubaca, mari si identifikasi kai si ikatakenna kerna kerina karakter enda ndai. E maka, i bas proses apa yang kubaca denga, je kari si darami ayat sentralna. I bas ndarami ayat sentral enda, silakoken alu ndarami irisan ayat. I bas ayat piga saja si beririsan empat karakter enda. Adi banci siidah i jenda, ndu kita ras ntah, beririsan ia ayat 14 ras 15 ras kalak ntah pe sekalak ndai. E ngenca beririsan, lang banci kap beririsan ia berempat, tapi enda la lit secara langsung beririsan si empatna. E maka, adi siidah sekalak beririsan ka ia ras Kristus ntah Dibata i bas ayat 17. Bage pe Kristus beririsan ayat ras Kain i bas ayat 12. E maka, sinen ayat sentralna, siidah i jenda ayat 14, 15, 16, 17. Bage pe kari antara Kristus ndai ras Dibata ras Kain ndai ayat 12. Berarti mulai 12, 14, 15, 16, 17. Enam ayat irisanna. E maka banci sisimpulken i bas sada kalimat, janah bengket kari kerina karakterna enda. I jenda ibahan kami kesimpulenna, kita arus sikeleng-kelengen bagi Kristus si enggo ngendesken geluhna man gunanta, ola bagi si Kain, agina pe ibunuhna, sabap kalak si nembeh atena seninana pemunuh kap. Jadi enda proses si pemena man kam orang tua kami Saitun. E maka bengket kita ku bas langkah si peduaken. I bas langkah si peduaken enda, i jenda kita ndatken kai pedah Dibata man bangku ntah pe apa pesan Allah kepadaku. Enda banci kari kita isampati alu P3JT nina. Kai P3JT enda, si pemena pelajaran, e sesuatu yang baru. Setiap kita ngoge kata Dibata, pasti lit sitemuken si baru. E maka, e sitamaken kari bas pelajaren. Perintah, e berarti sesuatu yang harus dilakukan. Peringatan, sebuah teguran. Janji, sesuatu yang didapatkan. Teladan, contoh untuk diikuti. Jadi, mari kerina kari Saitun i jenda ibere kesempaten guna mereken pesan si enggo idatkenna. E maka banci pelajaran, perintah, peringatan, janji ras teladan enda tersada-sada gia kandu kari kerina. Me enggo bayak kita. E maka, adi jenda enggo ban kami jenda contohna. Misalna pelajarenna si ban kami, ernanam kebayakenta i bas kekurangen kalak si deban. Perentahna, cidahkenlah keleng ate alu perbahanen. Peringatenna, nembeh ate ras cian ate, babai kita jadi pemunuh. Janjina, kalak si erkeleng ate lit i bas ia kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, em si idah kari janjina. Teladanna, ngendesken geluh guna kalak si deban. Bukti keleng ate bagi Kristus ndai enggo ngendesken geluhna, em kari si man teladanenta. Jadi mari, kerina orang tua kami Saitun ibereken kesempaten. Kai kari pesan si enggo datken kita, sikataken kerina gelah jenda kari kita ipebayak. Jadi, melala kari pesan si dat, bayak kita i bas kata Dibata. E maka, kenca enda, i jenda iban kami sitik pesan fasilitator. Adi si idah arah teksta enda, pedah kerna engkelengi enda, lanai bo hal si mbaru. Pedah enda enggo ialoken mula-mula nari kin. Erkiteken enda me hal si pemena si isuanken i bas pusuh selaku kalak si erkiniteken, ras rusur iulih-ulihi secara terus-menerus. Jadi adi bas bahasa Yunanina kata mula-mulana arkenin e, mengacu kempak permulaan segala sesuatu sebagai proses tindakan atau keadaan. Jadi kata enda pe mengacu kempak hal si pemena, ntah pe memiliki keutamaan, biasana si pemena dengan utama. Berarti si keleng-kelengen enda hal utama i bas kegeluhen kalak si erkiniteken. Janah adi sinen, si keleng-kelengen e, e me kearusen geluh kalak si erkiniteken, sabap kekelengen e kap identitasta. Si keleng-kelengen merupaken hal si sangat fundamental, sabap si ikataken Tuhan Yesus sendiri, hukum si terutama ras si paling utama, e kap engkelengi Tuhan Dibata ras engkelengi teman manusia. Jadi kekelengen e, e me biak Dibata si isembah kita. Adi nggeluh kita i bas Dibata, berarti kekelengen e pe nggeluh i bas kita, si pengasup kita nggeluh si keleng-kelengen. Jadi ogenta enda si idah membandingken kerna kekelengen ras nembeh ate. E maka Johanes mereken dua contoh. Kain e me contoh si negatif, si la perlu si usih. Ia kalak si ernembeh ate seh maka agina pe ibunuhna. Adi contoh si positif si arus si usih, i bas erkeleng ate enda e me Jesus. Ia seh geluhna pe iberekenna man gunanta. Jadi lit kari dua contoh enda, sada si perlu si hindarken, sada si perlu si usih. Jadi, adi si idah i jenda, Kain ndai katakenna jadi anak Iblis. Ertina, Kain enda berada i teruh otoritas ras pengaruh Iblis. Adi i bas bahasa Indonesiana katakenna berasal dari si jahat. I bas bahasa Junanina poneros nina, ertina enda kejahaten berbahaya, si nuduhkenca kejahaten e bertekad, agresif, ras bersemangat secara aktif menentang kerina si mehuli. Jadi la terjeng buruk i bas karakter ngenca ntah pe sifatna, tapi jahat ras kejam i bas pengaruh, bage pe aktif mereken dampak buruk ras merugiken. Bagi Kain ndai dampakna seh munuh ia. Jadi poneros enda nggambarken Iblis sebagai sosok si jahat, ras secara aktif menentang kerina si mehuli, erkiteken si e maka ibunuhna agina. Jadi motif munuh agina enda erkiteken perbahanenna kontras ras perbahanen agina. Artina labo kel lit perbahanen si salah si ilakoken agina nandangi si Kain enda. Tapi erkiteken perbahanenna kontras, e erbahanca nembeh atena ras cian atena nandangi agina. E maka, kai si ibahan Kain salah, janah kai si ibahan agina rikutken si ngena ate Dibata nina i jenda. Jadi adi si idah i jenda kebenaran agina Abel, em peturah cian ate nandangi si Kain enda, seh maka berakhir alu pembunuhen. E maka ola mamang atendu, adi nembeh ate bangsa doni enda man bandu, nina. Bagi Abel ndai dah kam nembeh ate Kain, erkiteken Kain enda la nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, tapi Abel nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Jadi, adi si ngena arah si enda, Kain nggeluh i bas otoritas Iblis, tapi si Abel nggeluh i teruh otoritas Dibata. E maka kalak si nggeluh i bas otoritas Iblis pasti nembeh atena kalak si nggeluh i teruh otoritas Dibata. E maka kita pe la pe lit salahta erkiteken kita ndalanken si ngena ate Dibata, nembeh ate kalak, ya wajar saja. Bali ras Kain ndai nembeh atena agina Habel erkiteken ndalanken si ngena ate Dibata. Janah sieteh kap nina ndai bas teksta enda, enggo sitadingken kematen, lawes kita ku bas kegeluhen. Kita enggo i bas kegeluhen si mbaru, sebab Jesus enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. Jadi kalak si enggo nggeluh i bas Jesus, berarti enggo itadingkenna kematen, ras nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Tandana ras buktina e me kap nggeluh i bas erkeleng ate. Jadi, adi sikataken enggo tadingken kematen, tapi lenga kita erkeleng ate, berarti e la terbukti. Labo erkeleng ate erbahanca sitadingken kematen, tapi erkiteken enggo sitadingken kematen, makana kita nggeluh i bas erkeleng ate. Jadi, adi lenga erkeleng ate, berarti lenga nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Ia i teruh kuasa kematen denga. Jadi, kalak si i bas kematen denga nina ndai, ia nggeluh ernembeh ate bagi Kain. Janah kalak si ernembeh ate, e langkah awal menjadi pembunuh. Jadi, adi keleng ate, penggenapen hukum, tapi adi nembeh ate, e pelanggaran hukum. Adi keleng ate, sikap erbahan si mehuli nandangi kalak si deban. Tapi adi nembeh ate, e me sikap si lalap erusaha nakiti ras menghancurken kalak si nembeh ateta, ras berpotensi membunuh. Pembunuhan la lit inganna i bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-keri. E maka ola lit biak nembeh ate man banta. E maka gelah ola lit biak e, harus nggeluh kita i teruh otoritas Dibata, nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Kekelengen si sejati, e me kap Kristus nina ndai. Kata kekelengen e ipake i je agape, e nuduhken kualitas kekelengen si meganjangna, si ibereken tanpa syarat, ras la ngarapken balas. Kekelengen berarti nggit menyangkal diri demi kiniulin kalak si deban. Kristus ngendesken geluhna, nuduhken bahwa Kristus ngalakoken tindaken alu sengaja, aktif ras sukarela. Si iberekenna e me si mehergana, geluhna sendiri, sebagai bukti keleng atena. Jadi, amin pe mbelin pengorbanen, tapi adi la palas keleng ate, la e jadi beban si berat. Erkiteken alu kerelaan, labo keterpaksaan i bas mereken si mehuli e. E maka, mbelin pe pengorbanen e, adi dengan rela lah kita meresa, menahang kepeken. Bali ras Kristus ndai, berekenna geluhna, menahang jadina. E maka Kristus enda menjadi teladanta i bas ncidahken kekelengen si sejati. Adi ia enggo ngendesken geluhna, maka kita pe arus ngendesken geluhta nina ndai. Jadi arus siumban biak Kristus sebagai tandana kita nggeluh i teruh otoritas Kristus. Uga dingen ngendesken geluh, adi ngendesken erta ka pe la kita ngasup. E maka nina ndai i bas teksta enda, lit sekalak bayak idahna seninana kekurangen, tapi la atena mekuah nina, ia lit saranana guna memenuhi kebutuhen seninana, erkiteken bayak, ras seninana si debanna memiliki kebutuhen si harus ipenuhi. Adi la ipenuhi, berarti ia gagal nuduhken kualitas kekelengen Tuhan. La pedah geluhna, ertana pe la beluh bagikenna. Jadi, uga ka nina ngasup ngendesken geluhna, berarti kalak si bagi lenga bo keleng atena Dibata. Kekelengen Dibata e lenga lit i bas ia. Jadi realisasi kekelengen labo terletak i bas tindaken heroik, i bas mengorbanken geluh, ya. Labo arah saja, tapi i bas hal-hal si alami, si tep-tep wari, i bas mencukupi kebutuhen kalak si deban. Jadi nina ndai adi si lit bas kita, sementara temanta kekurangen, adi la kita mekuah, berarti labo kita erkeleng ate. La ate mekuah berarti mengabaikan alu sengaja. Enda siidah tapi la diateta, sengaja kap e kebaliken ras bagi kai si ilakoken Jesus ndai. Ia milih alu sukarela ngendesken geluhna. Jadi, arah si enda pe erlajar ka kita, gelah kita pe tetap ka si endesken geluhta man Kristus, gelah ngasup ka kita ngendesken kinilitenta guna nampati kalak si deban. Jadi kekelengen enda ula min terjeng icakapken, tapi ipraktekken. Ras kekelengen la sekedar omong kosong, tapi bukti nyata arah tindaken. Jadi labo terjeng ngaku erkeleng ate i bas biber, tapi ibuktiken alu perbahanen. Berbicara tentang kasih hanyalah pertunjukan belaka. Tapi yang menunjukkan kasih dalam memenuhi kebutuhan orang lain adalah kasih sejati. E maka mari si miliki kasih sejati enda, alu la mencakapken kekelengen saja, tapi banci si ilakoken i bas kegeluhenta. Jadi kekelengen enda butuh pernyataanna arah kai, arah tindakan si konkret. Jadi enda me si idah kerna teksta enda. E maka si bengketi langkah si peteluken. Apa responsku? Jadi, kata Dibata enda la mengenyangken otakta saja ngenca, tapi uga kita ngerealisasikenca arah si tuduhken arah perbahanenta. E maka i bas apa responsku enda harus konkret, jelas, terukur ras banci inikmati. Janah banci kita ibantu alat ukurna SJDT nina. Lit banci syukur, mengucap syukur, enda melakukan sesuatu. Artinya kita bukan terjeng alasenta bersyukur, tapi kai bukti syukurta. Bage pe banci berdoa. Doa enda pe harus konkret, ise si totoken e kata wari kita ertoto. Mengaku dosa, enda sesuatu hal yang salah yang pernah kita lakukan. Bage pe tena tekad itu janji kita untuk melakukan sesuatu yang baik di hadapan Tuhan. E maka, mari kerina ka kari kita orang tua kami Zaitun, si respon kata enda, si bahan kari sada responta, gelah lit perubahenna i bas geluhta. Jadi salah sada i jenda iban kami bentuk respon enda, misalna mengucap syukur. Ngataken bujur erkiteken kugejap kal keleng ate Kristus aku, seh maka ia nggit mereken geluhna man gunanta. E maka aku pe nggit ka mbagiken kinilitenku man tetanggaku. Tetanggaku enda lit lima kalak je susah kal geluhna, man pe akapna nsera. E maka kubereken kari penampat sembako man lima jabu si lit i sekelewetku enda. E kari kulakoken i bas wari Jumat. Berarti konkret ya Jumat lakoken, lima jabu kari si kusampati. Bali ras kata ndai adi lit bayak idahna kesusahen, mekuah kin atena. Jadi aku pe kubahan ateku enda jadi wujud responsku arah wujud syukur. Enda me kami ras banci ka kari si bahan respon-respon si debanna. Jadi enda me kata Dibata alu metode BGA, bujur ras mejuah-juah man banta kerina guna nutup BGA ta enda, PA ta enda, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, si enggo gargari kami. Pengasup kami, dalankenca i bas geluh kami. Gelah la terjeng sibuk kami guna membahas kerna keleng ate, tapi ipraktekken kami bas kegeluhen kami. Keleng ate kami la terjeng biber ngenca, tapi keleng ate kami nyata i bas nggit kami berkorban bagi Kristus enggo mereken geluhna guna kami, kami pe nggit ka mereken si lit i bas kami guna teman kami tanda kami engkelengi ia. Enda pengarapen kami bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.